Wa jilam jilam, Canal hinza, Canal three, Canal trois TV Niger boŋ. Zama noodin no i ga du ACI Gaabeero sijira kaŋ i ga bay da zagu banda ka jine fonnay. Wa si ta i ma di ka deede araŋ se. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ay ɲa ka fo sin suubanantey kaŋ yaŋ go ga iri gomdo makkadiyaŋ suubananta wo boŋ, iri fooyaŋ da iri saabuyaŋ ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go anduɲɲa wane jarjara ra. ACI Gaabeero, ACI Gaabeero, Association Culturelle Internationale nooya. Nga mo da ni n'a bare iri wane, ay ne hã ga manci kala naamu sata no, zurmata wane. Gaabeero day, hala iri ga a feeri, borey ka ga goro ga mo daaru ga guna ga di kaŋ iri wane naamey i go ga yuttu, iri wane naamey i go ga daray. Iri wane naamey a go i ra, iri wane ciiney a go i ra, iri wane care diyaŋo, iri ɲa ka fo sintara. Wo-din yaŋ no iri di kaŋ borey go ga care taŋ sohõ. Manci mate kaŋ borey goro nd'a waato, nga no sohõ borey go ga goro nd'a. A si ba kala naamu kulu nga ma margu. Hay kulu kaŋ daray kulu, iri m'a ceeci, iri m'a baafunandi. Zama naamu wo tuuri ɲa no. Tuuri ɲa mo, i kayna, da a mana beeri, da i si a haŋandi, kulu a ga bu. Ciina wo, da i si a hantum, kulu bayraykooney i fahamandi i se kaŋ ciina a ga daray. Yaadin ga, ACI Gaabeero, a go ga ciina hantum, a go ga te mo dabari kaŋ ga naŋ i ma biiri izey i bine bay. Tirayaŋ go no kaŋ ngey wo i fatta bumbo i ban no. Tira wane wo, sohõ nga neeya, tuuray da ni taasay. Iri hunkuna nda suba, kambe goy jinay wane wo. Boro ma ba ni boŋ, manti nga no ga ti ni wanji borey. Ciina kulu kaŋ ni di mo nduɲɲa ra hunkuna kaŋ ciina beeri no, kaŋ day ciina din, hunkuna borey, i ga a sambu ciina beerey ra, boro kulu ga kookari a ga ba ni ma waana. To, ma tabbatandi ga bay kaŋ jama fooyaŋ day no, ciina izeyaŋ, kaŋ yaŋ tun ga kay, i ne, hey, wallahi, iri wane ciina go ga tibi fa, a go ga simbar. Iri ma gune fondo fooyaŋ no iri ga gana, iri ciina ma du ka baafunay. Wa kiya araŋ makkadi fumey jine, amma fa, jumma, guuru 10 almaaro banda, da asibto guuru 6 nda minti 30 alhasaro banda. Yaadin attino guuru 11 nda minti 30 adduwa. Wa gomda baani.